Iọkwe, iọkwe. Iọkwe, iọkwe. Elukkuun eṃṃan aō lo mejaṃ. Iọkwe, elukkuun eṃṃan, elukkuun clear. Iọkwe aolep. Koṃṃool kōn ami join tok ije. Kobatok ilo iien in, ilo ad bōktok kōtaan update, meḷeḷe ko ami rūkaki jān DHS, ikijjien Medicaid unwinding. I am, ña juon leddik in Arno, America, Arkansas, im eta in Michelle Pedro. Ña jerbal ippān ACOM, ña juon ri-jerbal an community. So, with that being said, I turn it over to leddik in Jabū, Filmar. Then when Mama will introduce herself. Iọkwe aolep again. Welcome, eta in Filmar Mendoza Kabua. Thank you so much, Sis Michelle, for the introduction. Bar ña leddik in Kabin Meto. Jān baaṃle ṇe an Jibambam. So I'm still yet to learn aelōñ ta kaṇ ña tok jāne, but I know mostly Mājro. So I'm very happy bwe jej bar pād iien in ñan adeañ bar continue ki episode kein adeañ ikijjien Medicaid unwinding. Im elōñ jet update ko me jekōṇaan share ippemi. Koṃṃool tata ñan aolep ro reḷak kar kobatok im learn ippān doon ikijjien Medicaid unwinding im jebar to ilo tōre in. So thank you. Michelle, you have anything to add? Ñe elōñ kajjitōk, jouj im likūt ilo comment box down below. Im jen jino iien in kōn jar. Im imaroñ jino, imaroñ jar for us. Thank you. Okay. Heavenly Father, we thank you so much. With so much praise, we breathe in your grace and breathe out your praises. And we just ask you, Lord, to give us the knowledge and the wisdom to bring compassion and understanding to the community. Thank you so much for our community, because they are the ones who are our backbones. They're the ones who are our voices, and we just want to be the ones to support them and support them well. As we do our live today, Lord, we hope and pray that you will lead and give us the understanding that we need. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you. Ekwe, ña ij wōnṃaanḷọk wōt bwe kōjeañ in jino ilo rainin. Ak before we go move on, etan ewōr ad kajjitōk ñan koṃ audience. Jete iaami eṃōj ami receive etan unwinding leta ko renewal, Arkansas Medicaid renewal letter? Ñe kwōj kile ke kwe eo, eṃōj aṃ receive juon, im ñe ewōr aṃ kajjitōk, ak ñe ewōr how it went for you, ak ñe ewōr jabdewōt, jouj im bar type ilo comment box ṇe bwe jen lukkuun, you know, etale ippān doon wāween ko me jemaroñ jipañ doon ilo iien in me elōñ Medicaid unwinding. Okay. Ekwe, ña inaaj jino kōn presentation eo adeañ. So let me share my screen. Here we go. Give me a second. Okay, let me come back here. Okay. Michelle, can you, testing, can you see my screen? Im ilo e, ak ñan audience, to our audience, koṃij loe? Eṃṃan ke amieañ roñ? Unin lukkuun aikuj doon. Okay, I see it on my shared. Okay, so I can see it. Ekwe, Medicaid unwinding. Ilo tōre in kōjeañ kiiō meḷeḷe ta in, ak ñe jej kāāltok ñan episode in adeañ, ikijjien PHE unwinding. Ekwe eñin jej kōnnaan kōn an lōñ oktak ko me rej waḷọk ippān Medicaid jān kar pandemic eo. Ejjab ilo state of Arkansas wōt ak barāinwōt state of Hawaii, state of Washington, Oregon, aolepen state ko an America kein. So ñe kwōj roñ kōn Medicaid unwinding, ak Medicaid renewal, ak elōñ āt ko jet me state ko, ak title ko me state ko ami ekar kōṃṃani, ekwe rej related kōn Medicaid unwinding e. Im again, ej itok jān jeṃḷọkin COVID-19. So, let me move forward. So Medicaid, the public health emergency, ekar jeṃḷọk ilo kar May 11, 2023. That was not long ago. Im ilo the state of Arkansas ke, elōñ 420,000 armej ro me raar fall ilo category an PHE, ak Medicaid unwinding. So, emaroñ kwe eo juon, ak emaroñ jab, ak elōñ 420,000 armej. Im rekar jino mail out ikijjien information kein ilo kar February eo. Im enaaj continue ḷọk ñan summer of 2023. Update ko eḷap aer aorōk, report in me jej kwaḷọk kiiō ke ej waḷọk kōn unwinding report. So ñe you look closely, ej ba Arkansas Department of Human Service, unwinding report, jān kar May eo, or jān May in kiiō. Ej ba normal Medicaid eligibility rule ko eṃōj aer resume, meḷeḷein ke ilo kar iien pandemic eo ke aolep rekar eligible ñan Medicaid. Jekdọọn ñe ekar ḷap income eo aṃ, ak jekdọọn ta eo, ta reason eo, ak aolep rekar eligible ro me rekar pād kadede ilo kar Medicaid. Im rejjab kar kōbōjrak an service ko ak benefits ko aṃ wōnṃaanḷọk. Im kiiō ke everything rej wōnṃaanḷọk ilo aer back to normal. Im Arkansas ej kiiō jerbal, ak ejjab Arkansas, aolep state rej jerbal kiiō ñan redetermination. Im lale wōn raṇe me rej kiiō lale ñe eḷap income, ak edik kobban ṃweo, ak elōñ information ko me rej aikuji jān koṃ, ak recipient ro me rej aikuj etale ḷọk wōt im lale ewōr ke kar jānij. Bwe kiiō ren maroñ in determine ak ren lale ñe rej kōbōjrak Medicaid eṇ ami ak rej wōnṃaanḷọk wōt, ak you continue to receive it. So elōñ bar etan, ejjab ilo aolep baaṃle ke, ejjab juon wōt applicant, ak ebar bubble ajri ro im family member ro me rej pād wōt ilo bar juon wōt etan, im ak juon wōt umbrella. Im Medicaid enrollment eo, jān kar March 31, 2020, iien eo me ekar lañetan, ej jino kar waḷọk COVID-19, ekar ruwatimjuonñoul roñoul juon taujin im 66. 921,066 kar nōṃba in total of enrollee ro ilo kar Medicaid. Im jān iien eo ḷọk ñan May 1, kwōj lo ke ewanlōñḷọk. Ekar wanlōñḷọk by 145,475 applicants ñan Medicaid. Im ḷak total in nōṃba ṇe ilo kar May 1 eo, 2023, that's like March, almost like 20, 21, 22, eitōn 3 iiō later, total in application ro was, ak recipient ro was 1,066,544. 41, sorry. So, kwōj ke lo oktak ṇe, difference ṇe ke, armej ro me, meñe rekar jab lukkuun eligible, ak rej baj leḷọk wōt Medicaid ñan er bwe ilo iien eo me kar pandemic, iien eo me jej lukkuun katak kake COVID-19, im America, ak ra eo an president eo ekar kōṃṃane bwe aolep ren maroñ in lōñ access ñan jerbal kein. So next, we have report jān kar April 1 ñan 30 eo, that was last month, 2023. Ñe koṃij lo ke elōñ total closure, total of 72,802. Okay? Total in nōṃba in case ko me rekar kilōk. Im going back to kajjitōk eo aō ilo jinoin, kwe ke ṃōttan ro me rekar receive renewal form ko? Im kōn men in jekōṇaan jeḷā, ekilōk ke case eo aṃ, kwaar ke respond, ej peḷḷọk wōt ke, kwōpād tu ia? So renewal cases ko, jān kar April eo, 61,236. Armej ro me raar wōtlọk ilo, not ak ilo bọọk eo an renewal. Okay? Im armej ro rein me ekar kilōk case ko aer. Oktak in, let me get my calculator. Here we go. Oktak in etan, 72,802 minus 61,236. 11,566 etan armej ro me ekilōk case ko aer. Rekar go through the normal process, ak wāween eo me e regular aer kijoñ kōṃṃane denial ñan, ak closure ñan Medicaid. Ak renewal eoktak. So there's like 61,236 so far armej ro ekilōk men ko ṃweier, ak case ko aer. So men in ej lukkuun breakdown. You know, ikōṇaan koṃṃool kōn State of Arkansas by Department of Health Human Service, kōn ke rej kwaḷọk tok nōṃba kein bwe jen jeḷā jepād tu ia. Okay. Im ḷak kiiō, table ko ke rej lukkuun tipdikḷọk wōt category ko me armej, category ko me rekar kili renewal kein. Im ewaḷọk ke elōñ jete category, juon, ruo, jilu, emān, ḷalem, ḷalem category me rekar kilōk. Im wūn ko, table ṇe ilo anmooṇ, ewōr wūn ko me rekar kili case kein. So categories of assistance, ARHOME, ñe ekar lōñ aṃ ARHOME, ak ARKids A, PCR, im ḷak ṃōj Newborn, im ARKids B. Ñe koṃij lo ilo men in, let me see if I can go closer. I cannot zoom it in. Oh, I can. There you go. Ñe koṃij lo ilo ije, koṃij lo ke regular rā ke, right, 9,662. Ak extended, ak ro me rekar pād ilo renewal. Ñe kwōlo renewal ke, ak extended ke, armej ro me rekar fall ilo renewal ṇe. Okay? Im ḷak ṃōj total in armej rā ke ewaḷọk ilo category ko. So ñe ij bar wanlaḷtak, ij bar lo nōṃba eo me eṃōj ad kar kōnnaan kake, 72,802. Im jej lo ke regular ro me an Medicaid, ej 28,135, im ḷak extended ro, ekwe 44,667. Oops, too fast. Okay, joḷọk bōd. Now I don't know how to go back. How do I go back? Oh, because I did this, that's why. Here we go. And then let me present it again. Joḷọk bōd. So, and a reason for closure. No, okay, let me go back. Reason for closure. Ñe koṃij lo e. What is it? Elukkuun sensitive men in. Ñe koṃij lo reason for closure, ewaḷọk ke etan 44,714 armej ro rekar failed ñan aer submit i renewal form ko aer. Ak iññā, renewal form, whether it was regular Medicaid patient, ak ro me rej again fall in that category of the PHE. 44 taujin 714. Sorry? Joḷọk bōd. Kain ṇe me raar fail to update, kōkkāāle information ko aer ke? Iññā, ej ba fail to return renewal form. So what does that mean? Ta meḷeḷein? Ewōr ro me remaroñ bōlen kar move im reḷak jilkinḷọk mail kake, raar jab loi mail kaṇ ñan their old address because they did not update their information, or they got the address, they receive it, but they did not respond. I mean, respond. So it could be anything. Ak men eo ke, like, main point eo ke, DHS ekar jab receive form kein ke raar request ḷọk ñan armej rein. So reason may vary, like, reason for why people didn't return these form. Eṃṃan ke? Eṃṃan. Im kiiō armej ro rekar fail to return requested information. So if you notice, elōñ difference, oh my goodness. Elukkuun sensitive etan mouse e nejū le. So sorry. Okay, here. I promise not to move it again. Okay, I'll just leave it as that. They fail to return requested information. Im 7,673 armej ro. So rekar kajjitōk e information ak rekar jab kōrọọlḷọk. 5,791 armej rekar request ñan an kilōk case ko aer. So er make eo raar kōṃṃan kajjitōk ak closure ñan case ko aer. Ḷak ṃōj, 5,414, household income ej pād ilo above the limit for household size, okay? Im ḷak ṃōj etan 2,024, rekar jab return e, ekar lōñ return mail ḷọk ñan etan DHS. So total ṇe ewaḷọk ilo ad tōprak e 72,802. Ewōr ke kajjitōk? Okay. Ñan wōnṃaanḷọk, reference eo ijo, ej pād ilo etan website eṇ an Department of Human Service. So next, ta ko raorōk bwe jen jeḷā, again, update e information ko aṃ, ḷak ṃōj check e mail eo, complete e renewal form eo ṃokta jān due date eṇ. Men eo elukkuun ḷap an aorōk kiiō me ṃōttan etan update ko ikijjien PHE unwinding in. Ekwe ro me remeje deadline in etan renewal eo aer. Elōñ aer 30 raan, eḷaññe re fall ilo category in short term, etan in category or 90 days, ñan aer etan bar kōrọọlḷọk document kein DHS ej kajjitōk bwe ren kiiō reopen the case. So eḷap an aorōk ñe koṃi meje deadline eo ami, koṃi maroñ still submit form ko rej kajjitōke ilowaan wōt 30 raan jān iien eo me ekar due date ḷọk ñan ruwatimjuon or 90 days jān due date eo aṃ. So jab kōttar ñan 30 days later or 90 days later, because you never know. Jejjab jeḷā ñe kwōnaaj fall into the category me ej pād ilo etan terms and condition eo an nōṃba in raan kein me rej extend. So ejjab ñan aolep, ak ej ñan ro me, again, they're eligible for that 30 days extension or 90 days extension. And you can do that online. Again, ilo Access Arkansas, kwōmaroñ mail e ḷọk ñan DHS office or you know, elōñ ro me elōñ aer community health worker, koṃeañ maroñ etal ippān doon and drop it off in person. Or ñe ejjeḷọk, still go in person. Eṃṃan ke? Im ilo tōre in ña iten kōjọiki juon adeañ video ikijjien Access Arkansas, bwe en waḷọk eḷmān an website in jerbal im ej pād ilo kajin Ṃajeḷ. Juon jikin online ak website ñan an armej in Arkansas maroñ in kanne ñan program in jipañ ko an DHS. Kōmij kōkāāl Access Arkansas online ñan kapidodoḷọk wāween kōjerbale im lewōj elōñḷọk kāālōt ko ilo wāween aṃ kōṃadṃōd im kanne application ak lale jipañ ko aṃ. Oktak kein rekāāl renaaj kōtḷọk aṃ kanne ñan program in jipañ ko ñan ājmour, ñan ṃōñā ak SNAP im food stamp, program in kappok jerbal eo, ṃani in jipañ eo ak TEA. Ilo aṃ kōjerbal juon wōt application ñan aolep ro uwaan baaṃle eo. Kwōj barāinwōt maroñ kōṃṃan oktak ak kōkāāl meḷeḷe ko aṃ im ikijjieṃ im baaṃle ṇe ippān DHS. Ñe kwō juon eo im ej bōk jipañ kein an DHS, kwōj maroñ wōt kōjerbale Access Arkansas ñan aṃ kōkāāl application eo aṃ ñan lale leta im kōjjeḷā ko aṃ im kwōmaroñ bar lale epād tok ia application eo aṃ. Oktak kein rekāāl an Access Arkansas enaaj kōṃṃan bwe en lukkuun pidodo im ṃōkajḷọk aṃ maroñ kōṃadṃōde jipañ ko aṃ im ej lewōj juon wōt jikin ñan aṃ ṃadṃōd im kajeiki meḷeḷe ko aṃ online. Kwōmaroñ kōṃṃane iien eo wōt. Jet iaan oktak ko rej āinwōt kein. Juon wōt application ñan aolep program in jipañ ko. Wāween eo epidodoḷọk ilo wāween aṃ ṃadṃōde im kajeiki jipañ ak meḷeḷe ko aṃ. Kwōmaroñ kōkāāl application eo aṃ online. Aolep meḷeḷe ko aṃ renaaj kọkoṇ wōt ijin im kwōmaroñ ukōti ak kōkāāli wōt ijin. Maroñ lo leta ak kōjjeḷā ko aṃ im maroñ in kāālōt bwe ren jilkinwōj kōjjeḷā jabdewōt iien enaaj wōr oktak ikijjien case eo aṃ. Maroñ kadeḷọñ ak upload peba ko rej aikuji ijellọkin aṃ naaj kar mail e ak bōkḷọk ñan opiij eo. Kōṃṃan aṃ appointment ak kanne aṃ abṇōṇō im wāween ko jet. Etal ñan access.arkansas.gov ñan aṃ kōpeḷḷọk account eo aṃ im lale oktak kein rekāāl. Ñe ewōr aṃ kajjitōk, men in, joḷọk part in. Ñe ewōr aṃ kajjitōk kōn men in, etal ñan humanservices.arkansas.gov ak call ḷọk DHS ilo 1-855-372-1084. Kwōmaroñ call ḷọk ak bōjrak ḷọk ilo opiij eo epaake eok. All right, so that's the information ikijjien Access Arkansas. Im ilo ami naaj bar replay ki presentation in, enaaj waḷọk video in. Ak koṃi maroñ loe ilo DHS Arkansas website. So let me continue to share again. That was so cool. Ewōr ke kajjitōk ilo tōre in? Ejjeḷọk. Hi, Aileen. Iọkwe, Aileen. Hi, Aileen. Okay, let me continue. So eñṇe men information ko kein me elukkuun ḷap aer aorōk. So, jouj jab kōttar ñe kwō receive renewal form eo aṃ. Kwōmaroñ kajjitōk jipañ bar ippān ledik rein an ACOM, ak ledik rein an community health clinic, ak ri-jerbal rein an bar MEI, or aolep ro me elōñ aer etan jipañ ikijjien, or access ikijjien jipañ ro me rekōṃṃan aer Medicaid. So, jouj im kūr tok opiij kein, okay? And then again, kwōmaroñ bar etal ñan website eṇ an Access Arkansas, bwe kiiō ewaḷọk aolep information kein jān. Ak ñe kwōj lo ke ejjeḷọk update ilo Access Arkansas, āinwōt an ledik eo lukkuun aiboojoj an kōmeḷeḷe, jouj im jab mijak in still call the office. Opiij eṇ an Department of Human Service ñe jab visit ḷọk er im to make sure. Jet rej receive their letters, ak ejjañin jeṃḷọk aer jilkinwōj wōt, you know, information kein. Ak ñe elōñ aṃ Access Arkansas, enaaj pidodo aṃ maroñ in etan lo information kaṇe, if the system is updated. All right. So, ñe kwaikuj assistance ikijjien Medicaid renewal eo aṃ, or ñe ewōr aṃ kajjitōk ikijjien case eo aṃ, jouj im kūr ḷọk call center eo an Department of Human Service ilo 855-372-1084. Again, 855-372-1084. Ñe jab, koṃ maroñ submit e kajjitōk ko aṃ ñan ar.gov/accessanywhere. Ñe jab, koṃ maroñ call ak visit e local county office eo ami. Barāinwōt āinwōt aō ba, Arkansas Coalition of Marshallese ak ACOM ej juon ra eo eḷap ad jeraaṃṃan kake, im ledik rein rej pojak in jipañ koṃ ilo ami renew e application ko ak kanne application ko ak, you know, share ḷọk abṇōṇō ko ami bwe ren maroñ in advocate ñan koṃ. So, that's the end of my presentation. So I really hope ewōr amieañ kajjitōk. Ak ñe elōñ amieañ bwebwenato, koṃeañ maroñ share. So far, elōñ ro me eṃōj an etan bōjrak, and then they fall under that closure ñan Medicaid renewal, kōnke rekar jab submit their stuff on time, the documents on time. Again, keememej, you can fall under the eligibility of still submitting for 30 or 90 days later after the due date. Ak ālikin kar due date eṇ. So, jab ebbeer, kate eok, im jej jar bwe kwōn kajoor ñan aṃ bōk ijo kuṇaaṃ. Koṃṃooltata, Michelle, ewōr ke kajjitōk? Let's see, āinwōt ejjeḷọk, but elōñ armej ro raar etan ioone kain ṇe me raar deactivate Medicaid ko aer, insurance ko aer. So they fall under the 500 people me raar deactivate. Reḷak tok im etan kappok jipañ, kiiō ri-jerbal ro ṃōtta rej email ḷọk DHS or armej ro me ri-jerbal ro an DHS or Human Services, im kajjitōk, etke ejaam kwōn men eo aō, im kiiō reḷak uwaak ke, reḷak letok uwaak eo, rej ba, oh, accident men eo, im eṃōj am bar reinstate im open. So, eṃṃan wōt etan jab ebbeer, like you said, im don't panic. Keep update with your stuff. Make sure, lukkuun make sure ke men ko ṃweiem ej active wōt. Yeah, unin an aorōk bwe jen pād wōt bar check ippāer ke, bwe jejjab jeḷā ñe, you know, we're humans, jejjab jeḷā ñe kwōmaroñ, or remaroñ kōṃṃan jirilọk in kōṃṃan kain ṇe, āinwōt aer ba accident. You know, eḷap expectation ko ad, ak, again, we're human, ak eṃṃan to keep updating yourself, bwe kwōn kiiō jeḷā kwōpād tu ia. Im men eo ṇe elukkuun ḷap an aorōk, bwe jen bōk ijo kuṇaad im jipañ kōj make, barāinwōt jipañ ro ilo baaṃle eo ad. But the biggest risk ke, ñe jej lose coverage kein. Im jej lo ke elukkuun, jete ṇe thousand kōjeañ ar kōnnaan kake ke, eṃōj aer etan lose coverage ko aer, but either they didn't respond or the mail got returned back to them, or, I mean, armej ro me, thousand armej ro me rej ba kabōjrak, rej jañin receive e leta ko aer ke. So, that's, you know, if mail goes missing or kwō lukkuun pok, jej lukkuun meḷeḷe. Human Services, relukkuun bar meḷeḷe. So, it takes grace. So everybody needs to be patient. Kijenmej wōt, ak lolorjake men ko ṃweiami. Jeḷā, elukkuun lōñ armej, elukkuun ḷap amieañ poub, but make time for your paperwork. Otherwise, you will have to go through the whole process of re-enrollment again. Im ejjab jejeḷā ke ej bar re-enroll ke kwaikuj bar go through the interview. Ejjab men eo wōt, kiiō kwaikuj bar kōttar jete in raan, 45 raan, ñan aṃ kiiō find out whether kwōj eligible or not. I mean, unless you don't mind paying out of pocket, ñe ebaj, God forbid, ñe ebaj wōr, and then jeḷā tok ñe kwaikuj in etal ñan hospital ak urgent care. Or buy your, or kauno. Or kauno. Yeah, ḷaptata ñan ro me elōñ aer etan nañinmej, rūtto ro ad. Unin an aorōk kōnke jejjab kōṇaan bwe ro me rej pād iuṃwin etan uno in wā ṇe an etan, uno in me ñan diabetes ak insulin ṇe, bwe koṃwin bōjrak ami bōk uno ṇe kōnke ebōjrak etan coverage eo ami. Elukkuun ḷap an aorōk bwe ilo kōtaan raan kaṇe me kwōjjab bōk uno kaṇe, eḷap an eñtaan organs ko aṃ itulowa ñan aer jerbal bwe kwōn maroñ mour aolep raan. So ebwe an kauwōtata. So please, ñe elōñ ro me rej nejin rūtto, ro me rej capable ak maroñ in take some time off, sometime epen, bwe jej jerbal āinwōt an Michelle ba, ak mour eo an baaṃle eo aṃ ṃokta. Even just for one day and, or even a half a day, or even an hour. Prioritize. Elukkuun ḷap an aorōk men ṇe me rej ba kwōj take care of men ko me raorōk ṃoktata bwe elōñ aer timeline. So, word of advice, prioritize. Eṃṃan, elaññe ewōr kakkobaba, ewōr ke kajjitōk jān audience? No, that's all. All right. Actually, ilo tōre in, I think I can go over, and then I totally forgot, and I forgot to include it in my presentation. Ak ikōṇaan kōnnaan ikijjien Medicaid, the vaccine, me rej ba bivalent. That I will pull up my presentation here. Is that okay, Michelle, since we still have time? Yes, please. Okay. Let me see if I can share it. Let me close these. Ekwe, jeḷā ke jet raṇ iaami, etan, email eo tok ña personally, im kajjitōk jān wāween COVID vaccine ṇe me ekāāl, im ikōṇaan share update im kwaḷọk wōt ta bivalent in. Where are we? So, inaaj kwaḷọk presentation eo. Oh, upload from your, okay. Here we go. Let me know if you're able to see it. It's processing. Ñe ij kajju bar kobaik men ñan presentation eo adeañ. Ak ewōr ke ami kajjitōk ikijjien, I mean, we're changing gear now. Jej kiiō kōnnaan kōn bivalent vaccine. Okay, can you guys see it? Āinwōt waḷọk. Oh, there you go. Okay, so COVID-19 vaccine update. And kōjeañ itōn kōnnaan kake bivalent. Ta in bivalent. Wōn ro me rej aikuj bōke uno in me bivalent. Let me see. Oh, there you go. So, bivalent ṇe ke rej ba remaroñ kūr im ba booster. Ak kiiō ej lukkuun, lukkuun wāween COVID-19 eo me ej jipañ ikijjien booster, or ñe kwōj jañin kar bōk vaccine eo aṃ kar ṃoktaḷọk me rej ba monovalent. Mono ke juon, me juon series. So, for example, monovalent, ñe jaar bōk first dose, im ḷak ṃōj take the second dose, and then take the first booster. Men eo ke bivalent, it's just like combining men kein ippān doon ak more than two etan vaccine together. And it can be either be Moderna or emaroñ Pfizer. Ak ilo tōre in ke, ekwe etan, ro me rej kōṃṃan mobile clinic ñan aer kōjerbal Pfizer bivalent. Ak elōñ ro jet remaroñ bar kōjerbal Moderna, and that's okay. So, aorōkin information ko me kwōj aikuj jeḷā kake. Aolep individual, depending on age ṇe, me eṃōj aer kar previously vaccinated kōn first dose, second dose, or the first booster. Me remember, jej aikuj kar bōk either the Moderna booster or we mix and match with Pfizer or Moderna, or we didn't take Johnson and Johnson for booster, but either one of those two. Ekwe armej rein, etan, me eṃōj aer kar previously bōk wā kein, im rej jañin kar receive bivalent eo me ej kab available ilo iiō in, remaroñ wōnṃaanḷọk wōt im bōk dose in bivalent in. Im armej ro me eṃōj aer kar bōk single dose of bivalent ilo iiō in, rej aikuj kōttar kiiō ñan next etan vaccine. Meḷeḷein ke ñe kwaar bōk juon bivalent ak kwaar jab kar waḷọk kar ṃokta in COVID-19, bivalent ṇe ej lukkuun protect eok for the whole year until the next available vaccine. Im, again, unin ad kōnnaan kōn update kein, kōnke May 10 eṃṃantak. I think it starts tomorrow. Ej ṃōj ke or Friday? May 10 Friday. ...ḷọk an, ej Friday. So, ewōr May 10 eṃṃantak, im ijeḷā ke enaaj lōñ ruwaaro. Im ñe ebaj lōñ aṃ kajjitōk ikijjien wāween bivalent in, at least kwōjeḷā ta in im kwōj aikuj ke bōke ak kwōj jab bōke. But even that, elukkuun a lot of information. Aṃ naaj bōke ak just know ke elōñ armej ro me, ri jerbal ro, ak ruwaaro me renaaj wōnṃaanḷọk lale ñe kwōj eligible for your booster. Okay, let me go. Okay, so individual ro ak armej ro me 65 aer iiō lōñḷọk, me eṃōj aer receive a single dose of the bivalent, remaroñ bar receive additional, and then dose of bivalent, okay? Enaaj aikuj kōtaan 4 allōñ. Im unin ad aikuj, ri jerbal rein ak medical personnel rein, bwe er raṇe ren lukkuun etale ñe kwōj qualify or not. So 65 years and older, remaroñ bōke, and then second bivalent. Okay? Remaroñ bōke. Ak ro me laḷḷọk, 65 laḷḷọk, juon wōt katten. Etan aolep individual ro me etan elōñ aer nañinmej, im eṃōj aer kar bōk bivalent vaccine, remaroñ bar receive additional dose of bivalent. Kōtaan 2 allōñ. So 65 years and older, 4 allōñ kōtaan bivalent kaṇ. Ro me elōñ aer nañinmej in tōñal, high blood, me high risk, okay? Ak immunocompromised, ejjab lukkuun kajoor tulowaan ānbwinnier, aikuj kōtaan 2 allōñ ñan aer bōke bivalent in. Ak niñniñ ro me jiljino aer iiō, I mean, 6 aer allōñ ñan 4 iiō, rej bar eligible ñan additional dose. But then again, ñe ewōr aṃ kajjitōk, kajjitōk ippān ro me rej etan, renaaj lewōj wā kein. Im āinwōt aō ba etan aolep armej ro me rejjañin kar vaccinated kar ṃokta. Oops. Oh, sorry, guys. Armej ro me rejjañin kar vaccinated kar ṃoktaḷọk. Oh my goodness. Sorry about that. Where are you? Okay, here we go. Yeah. Armej ro me rejjañin kar vaccine in ṃoktaḷọk, remaroñ receive a single dose of the bivalent vaccine instead of going, like, bōke bar first dose, first series, second series, ñan booster, juon wōt bivalent rej aikuj bōke. Ajri ro me 6 aer allōñ me healthy kids, 6 aer allōñ ḷọk ñan 5 aer iiō, me rejjañin kar bar vaccinate, remaroñ receive ruo dose of Moderna bivalent, ñe ejab jilu dose of the Pfizer bivalent, and that's only related to kids. Ak ajri ro me 6 aer allōñ lōñḷọk ñan 5 iiō, me eṃōj aer kar receive kar first, juon ak ruo ak jilu dose of monovalent COVID vaccine, remaroñ bar receive bivalent ṇe. So I know this is a lot of information, but little something for you to know. Ak ñan aṃ jeḷā bwe kwōn decide kwe kwōkōṇaan ke bōk vaccine ṇe weekend in ilo iien ej May Day or not. Ak jet information me jekōṇaan kakkobabaiki tok ñan etan presentation in ad rainin. Ewōr ke kajjitōk? Ejjeḷọk. Jet, jet. So, I guess, ñe ejjeḷọk kajjitōk, jenaaj kōjjeṃḷọk iien in kōn bar jar. But let's see, probably give a good 30 second. Seconds. Good. Are you excited for the May Day? You know that I'm, yeah, to see my relatives. You know, that's the only reason why. Elukkuun eṃṃan May Day ippa. Ālọk game kaṇ im fellowship ippān armej ro nukun. Fun. Ewōr ke other services that ACOM is doing ilo May Day, May Day kaṇe or? You know, just vaccine. Ak ijeḷā ke elōñ etan, enaaj lōñ, enaaj wōr an ajri game with, with the center, rej kaṇ me etan in Jane Rose. Miko Ralpho, ej etan, ej kōṃṃan game ñan ajri. So, Yay! Fun. That's why I really like this year. Okay. Enaaj wōr an ajri. Āinwōt ke elōñ kar walkathon, okay? Elōñ, ewōr ke walkathon? Remember last time we talked about it? Or you mentioned, oh, it? Yeah. Walkathon. Walkathon in the morning. You know, rej ba 6 awa jibboñ. Ak jimarok. But ña ij jab lukkuun jeḷā. So, enaaj jeḷā uwaak kajjitōk ṇe, is kure ña ij jab Stephanie. Okay, so, please tell them to post flyers on bwe people ren jeḷā. 'Cause, I mean, people need to know the time and the location, bwe ren wōj im kakkobaba. Yeah. And it's good, it's healthy walking. Yeah. Yep. Well, we are at time. Yep. So if you wanna end our time. Aaet aṃan. I'll go ahead and pray. Lord, thank you so much for this evening. Koṃṃool bwe jaar maroñ in bar kobatok ilo etaṃ ñan ad katak ippān doon ikijjien men kein me rej waḷọk ikijjien Medicaid unwinding, barāinwōt update kein ñan COVID-19 vaccine. Jej jar kōn continuous healing eo aṃ, protection eo aṃ ñan armej rein aṃ, not ri Ṃajeḷ rein aṃ, nejūṃ ilo etaṃ barāinwōt aelōñ ko ad im aolepen peḷaakin Amerika in. Koṃṃool kōn jerbal ko an ACOM im kijenmej ko aer barāinwōt sacrifices kaṇ me rej kōṃṃani to really serve your community, Lord. And in agreement ñan aolep men ko me Sister Michelle ekar jar kake kōn, Irooj, kōn wisdom, kōn kajoor, bwe jen maroñ in jipañ armej rein aṃ. Thank you for this evening and may you bless us all. In Jesus' name we pray, amen. All right. Jeraaṃṃan ñan aolep. And we will see you at the May Day. Happy May Day, Karere. And congratulations to all of class of 2023. Woo! Jeraaṃṃan ñan aolep.